Gata yetta, asebeta yetta, avide koshota, roke jedeno shagore yaki ambereti. Wodde kitaamitooch tifoona aroona ishee waabeet iritoo eboommono kaacha mooyo getteemmo qajjichi shattii gubba gettimoona ebimooshoon iberiyooch wotta shaxee daniyo doyeetone. Bare qaacha wotta Kafi qoocoocha tifo yechi qaaxiri beet asheena'on shaxee daniyoona tifoon kuxo hakkeehe bi getteet andich ebi mooyo woddi bekkiyaache. Hanachich tifoona shaxee daniyoona mooshon tiijoona no qannayit programoon qayemmonone, tookki yagibot. Hanach no moosheto mooch biriyoon immit qoyite immichina'o tifo geto mooch qaaxiriyo tunoon biriyoon kaamoona getooch yeello tunoona aroona shaahe qihoon tiijiteete. Hane tifo geto amo geto. Tifo geto ingidi tuneta tuniyaa noonon illenno asho deebi tippiye ashoona ashoonon kaariyooch tuneba. Tifo wotta ubbe maabula gondoone geto tuno hakkiyaache. Ariira gooch tifoocheno, gondemo weyemmon wokkiyooch ichebeet tifeno beeteete. Tifo geto gonde mooyo getone. Tifo beet booto ame giizoochona gaabe kaattooch hamaache. Aafoona dane yibbaate gaatan bi gaabeto, tifo geto taatoono shacoch hakkiye. Halla ikke beemi, ikke kecha ashoono tifo bee gaata beemooch gaabe kaattooch damaache, gondoone baqqa tifo. Tifo beet booto ame giizoochona gaabe kaattooch hamaache. Bi fille fiitooch gidde'i halla tifiyemmo bee gaata, barbare oono bee gaata yibbaate ta gaatan bi gaawo. Tifo geto ashoona ashoono shaxxi beet mooyone geto. Ebich gaabiyaache getoon tara hamme. Tifo geto la kaacha mooyo getteemmo shattiichi, hammi la xuuqisho omon wena shattichoon hammi getti ni ebi beeto. Indona halla tifo ii beet moon, tifo tippi ii beet bi tifaano gaata ii beetoon tawana kaacha. Ebin wotta deebeeto amone, bi getta qaawit ashichi aafoocha getooch iiqqe mu'itinason tifo dee ii beeto. Wodde kaalloon no asho shaahiyo hakkiye. Shaahiyo geto amone, gubbaaneti, gubba oonne tippi aafa geto hakkaache. Ebi aafa geti qayo, amo deeye, tifo deeye. Tifo deeye muno wotta tifo gutta boota qoode. Ibere tifo beetoon, koote shuchoocha geta, shaahiyoocha geta, tippe beet tifo beetoon. Areena'o guddi guddi amone boono deebi beeto, kaarone boono deebi beeto, shacone boono deebi beeto. Uumiyoot ne ambeeta, dicoot ne ambe boono deebi beeto, gonde mooyo, dihoone boono deebi beeto. Yexo beete, gito beete, dame ufo beete, amooche tiitona, tifooche tiitona gedone. Kaname shaaco beete. Ebiche tiimmo nooche, tifo beet mooyo bi aallemmo gaata, asho bi hakkimmo gaata, kaacha getti inooche, ta hirito ebine, ne hirito ebine bimmo gaata, gaawetone. Wotta ebich kaacha geto gonde beeto amone, kaacha getta ashoon asho shunaache. Andi no dicci aabaati kaattoona oonna be mano qiti biya, kishoon cabbati gaata shunni beeto. Kaacha ne gette, kaacha ne gette moon digidde. Ebala waafchi gondi gette, ashaawu shatiichi amo gette, moo beeti qoodoochooche asho kaacha geto qaawaache. Tippi i gondiyo, tippi i aakkiyo, tippi i inooche, ashoona shichiyo bi qaawe qoodooch, tifo andich wodde wodde bi hammi beeto. Ebin ta wotta shuna ta anoona. Amooch ta gelli gaboona, tifo beet mooyo. Ne nuuchoot neba, kitaamitoochoot neba, ne beesaboochoot neba, dicoot neba me bire be tolloone. Danagata yetta, afide koshota, asebeta yetta, gefasa petomo. Tifoon nechooch shaxee daniyo gaawa immi qoyite immichina'o beeto mun, shaxee daniyo bi qellich miixechootu nono tiijiteet. Ikke dabbo tunebaani wotta ebi tifoon shaxeera ne no qaawi. Shaxeera ne no aalle gaata, shokke tifoon baanno waayaa beet tune gaata, indoonaan showo qeejji beeti ogooge ashoono tune gaata, tifo bi waayeeto men tifo iberoona kootoon immo no digenechina, shaxeere no bedda habe yemmimo gaata, gubbich gaye moyoon baach men tippechoo deewi gonde moon deewaachemi shelli gone tawana beet. Bi tippi bee goora gin gaawo shaahi nebbeto aro. Aro lan bi getti bee goora men ashich gaawe shaaho shaahi nebbeto. Hamme indooch bituggooch bi shaggemmona men mooyo kootot ne rane mona biin yeelli beet mooyone getone tifo tippi beet ashich. Ebich yeelli immi baro. Iibbaateyo qaawiyaache fille fiixooch gonde moo beegaata. Inoo won mooyo waayettaane, ebi kootoone, iberoone inooche, minoo roona dane, iibbaatee biishee kaattooch, gi gaata, yaw gaabetoone geson takette. Ikke goorooni, iberooni hammi gettiqqi halla mulloo kuphe ku hiiqqi hammi. Halla meni bi mooyoni getti chiina hammi, bi iberoon kachii beetone. Wottona getti tifo tippi itinona wotta hammi ne tippetoni kachi beegeta, illa shatti kirici qajji beetone getone. Wonti alla tifo wodda maache mooyich shaxoran immo gaata kuxo akki akkaache ta gutte gaatta naaroon ta ciinneto. Tifo daammi beet ashichi iiqqoo amoommone. Tifo immi beetina'o wont giishechee kettee qelli shuchit inoochee immi beetina'o beeteete. Boono gaaco qaawi immi beetina'o beeteete. Halla men boono tippi woyi gondii boono getti shixoona immi beetina'o beeteete. Wotta ibere moon qoraqqoriyoochet inoochee immi beetina'o beeteete. Wodde beeto gin qelli gaaco danaa beete, tippi beet ashoone. Ohe ibere moo okchocha ito fille fiitochoo aafooch. Ebe biin gonda been tachi bee kato chakki. Woddo tippi bee asheeno qelli gaaco danaa beete. Gaachaa beete ibe ta sheno wod na qodo chocha. Tifo ne demmo gaawe. Shaxeera ne gonde beeto wana. Keejje boota kaaroon. Tippito beete. Tifoon batti shoggettito beete. Tifo waayee beeto beete. Ikke kaallo shaxoonira neemmonooche wodde kaallo shoggetti beeto mooni. Talla neech guttinooni maace moo getaachemmo taane. Ko'ella kootemmooni maace moo getaachemmo taane. Maace moo ta geta amma ashoon ta shaxo dane anoche ta kaariitine. Amooch ibere mooga ta ebiich hamaanoon. Batti batto tippi qaawoone tan. Tifo gondone batti batto tippi qaawoone. Tippi bito ramba. Illa shaxeerano bedda iiqqo beemmo qaawi. Shaxo dane ne geti ta maace moolle guttinone getaachemmo taane shattiye. Illane batti bat muchotaane giddo neenno kaarooch hammi beeta getone keejje boota kaariya to bicheti ani. Tippi beetona, tifo waayee beetona, shaxo dane gettoch waa beetona. Nafcha ebin ta ne geta ma getta ne gette tifo waayeetona, shaxo danet kaaremmina'one. Wotta neenna konna kaaremmone, ohe neech batti batti gettona kaaremmo, ebi shaxo daneyo beet moo keejje boota kaaroone. And ebi moona danee beeti mooyina'ona anta duggo qeejaa beetan. Anda kootoono iberoona waa beeti feeno beete. Ebi ifti feenoon wotta iberooni bulla daamata. Diishoona indoot shaggi gimen tifoon. Danii inoochee iibbaate igeta. Iberoot ne muno iberoona hammita kootoot ne muno kootoona bi hammi beet oodooch. Ebin ta tifo mooyo mulloochee mullo iberooni adaamaach. Ikke baddano. Ashoon miidi beet moona. Ikke baddano halla mayooch beemmooch gonde faattooch hammi beet moonatooch. Gaayimmone getteyaache gin bi gaayi beet mooyo beete wotta arooch. Itto qelloon wodiyooch tife beeti feeno beeteete. And itto hammi beet kaattooche. Neene bombo toocha ebo moone echee moonoone, ebin echee moonoone geta. Itto qelloon, itto quyeemmooch gaaccii beeti feeno beeteete. Wotta bi maach wotta gaacaano beeti feeno beeteete. Tifo geto gutte ayinetoone. Ebina bi deggi beet kaatto beete, bi degaani kaatto beete getone tifo. Are loocho ta tifo waayeto neen ebi echii beete, ebi tunetone, tifo geta waayeto. Hammi shaxo danii beegeta won ta gettomon, hammi danee beetone, danee kachii beetone. Aayi, ata amooch agettetaane beeto beetone. Illa tifo ebichi gonde naboo beete, de'oo beete, amone gondittino. Ashoon ashoononi kooto tippi koyii beeto beete. Kaarooch, wodde kaarooch. Yalla wuxeyooch, amoocholla oogee hayi bombechi beeto beete. Wotta are loocho ibero gettiqqina ibere moo kichii beeti. Ibere tifo beete. Ita itanoona halla tifooni ebine ge gaawone getino naadiyem kaatto toonone gaawo moo beetaanoona. Gaawone getino naadiyem moo toonone gitone taanona guttilla gutta qodaano ciinna beeto getone. Shaxeerano geto, shaahiyoocha ikke asho waa ikke mooyon. Ekelli neen echii beete, weene wuxeena'o beete, ii bi geti gaatona, men aroon iberoone kootoone, ii beeton, meni getteet ashoon, xiishiiqqi ibero hallii beete, hallee shalligii beete, immi kaattoon, bi ariim gommona, shiichi qeja kuxxi xiisho biin qaawi. Ebi tuno gaata, meni asho getti getoocheti qi kaarooch woye ipooch gimo noon qaawiyaache. Tifoon wochi xiishiqqi, digeneqqi hamo noon qaawiibeeto shalligoon getooche. Shaxee daniyo iberoo kichooch allo. Iberoo xiishooch. Neech taan dikkemoon ehaati, neen iichite, neen wee iichite ata geta. Ebin andeeti taach shaxoo danii xiishiyete ne immona eha. Gettitone, iha ta daniye, hiya qa ta gitigatalle iberoo kechiye getone. Weena ta kootoo kato, ta kooto, men kootee ta yeelliyoo beeche, ebichiyeella shaxee daniyo. Biga utu. Shaxeeraniyo getteebeeto tippi beetona, tippecho noo guttoon deebiqqina. Ebin amooche waayinne ne, ato bi geta waayinne eqqi guttoon noo dani gaata, kootee tippecho shaxooranem goorooch wodde kaalloon gomo hakkaache. Gaawe mooyo baa yechi womo hakkee ibeeti shalligooche. And shaxeeraniyo aalloon, tifee waayoo baachan, and ta jiinnemmoochena wodde kaalloon shaxeeraniyoon ciinnaache, tippecho waane elloon baach asho bi ellee beeti. Ebi shokkee elloon ooga caachee beetone, getoo qaawaan. Tifo tippee beeti gooroocho giibeddi meqqeqqo amoone? Tookkii beemi goore daggooch ashittommooch ameertoon shakke. Tifoon aabichi neecho hakkehe, ebinoon ciinnimmona boono ito beete. Shaxee daniyo gaacciye tayitoochena amoone andini mooyon kishkaate shaxoo daniyoyena haa'iqqi bi mullo yechichi ishi moo iberoone kootoone iimmo gaata iichi bi qellich meni qihoon yechi dhiishimo aggaawotone getone. Shaxee daniyoon ciinnimmona bi gaaco amoon wonda gettommon ibiree mookichooch, men getteeti moo ibiree mookicho getomone, men mookkoota kootittinoon neexaye ibereba iberoo kechi tippechonoo kuxxiye getone. Tippecho mooyoteena neen gaacocho woye ne waane gaaco danoocho tifo hakki ikke kootee moon neetta geti gaata, ne waane ta danemmi gaacoon hiddachane getone. Ikke kootee moon otta, ikke iberee moon neetta geti gaata ne too moo ciirito shaggemmone. Ebi getteeti mooyo neen miixiyemmone getti kaattonanne. Tifecho tippi beeto gutte gutte gaboochiye, meni tifo waayee beetooch gaaco shaalliqqi woyena meni biinta geti gaata, eboomi ashi waane gaaco danooye ina bi danemmi gaaco shaalliqqina getone bi hammi beeto ebinella. Shaxeeraniyo allemmona shokke tifoon baatone gaata ikko ikko afaafinoona tiiqqi ikke bi nuuchoon miixo hakki. Miixo hakko bi beddi beqqoodooch shiichiye miixooch gimoye aaf shaxeeraniyo biin qaawiihe. Ebi aalle gaata wodde irtooch, ashi kashee aalleyooch, barbare mooch gimo hakkiyone. Ebich shaxeeraniyo gaawetone immi shalligoone ta waana beeto. Shaxeeraniyo getiwana andina taanna okke bi tama noo masunna ikke booto qotaachanooche, woye neen tuneba woye hin bushoon tuneba noo oonna beeti ooneen obeeteeti ebi ooneen oni and labbee mooch masfini yan neenna gwaadenyone. Ta ibommo yibbaatammona halla hino ibommoyooni neeni ibommona iibeete halla iberoone kootoone ibommoyo waayoye nabimmona halla ibimmoon daamire ta addaniye neena immona. Iha baqqa giltsoone daniye mataane, ta neeno shuunaa beeti qoodooch, biino shuunaa beeti qoodooch bi waaye tokko waaneen gaata deebiire aro inde bootooch bi shakki ahana baqqa eboomooyone. Toommooch waataanommon eka daniigona geta hama danee beetone, gin bi yeelliti yibbaatone remmoyo getone hamiricoochone, baqqa gaawiyaan moone. Shaxeeraniyo ashoon giishiye ashitanooche kichiyaan ta kettommon kaamona yibbaatee beeti mooyo bee gaata biisi gaata gaach akkaamo salaamona geyiyaan shaxeeraniyo halla gaawiyaani mooyone, gin tunebaani beetaana ta bi gaacci beeti kaatteeno beeteete. Won ta gettommona getone, eboomo mooyo beetone, ne qello quyebe ne bina echi beetone, haatene eboomoon woye gommo quyere nena echi beetone, boogona beetone, immi baato bee gaata roocha bi deggi beeti kaatteeno beeteete getone kootati fooni illa baayoona bakka and ta chine ante eboomoone ne geti gaata. Hay ta indooch hamiree dhiishiboona ne gettetoon iberoon adaamaache, baqqa iberoon adaamaache. Kooto tuna baqqa iberoo tuna bi gettitoon hamiree bi bootooch shaagire ta dhiishiyemmo taane, hini ne gootta beeto gaato wottebe, baqqa muriyo gaatoona inooche ne nashoon makkarichi kooteti boon neecho hakke. Tifo waayee beetach iiqqo qaawii. Hin moo tippee beeti moo amooche tiini? Halla tippee beeti uroona taach getti uroonochi boono danitino amommone? Uroon qaawi ini, gaaco qaawi ini, amoone beetonooche gub hammi'i daaddaqacha hammi inooche bi xiishii inooche boshee bee gaata kootee moobit alitoyi gub aay aro waane getteeti moon boshaa ettaane. Ibarooga ibaroone, kootooga kootoone. Ibaroo tina gaata manoqit be baqqa gaawetone, taannena biino daniyo qaawaach. Kootoo tina gaatooch emmoo neechi be keeji kaaroyena, emmoo neechi be danittaane qaayena inooche meenti tifa waayeeti uro neecho qaawiye. And gooro wotta wodde beeto amoochiye? Tippecho wodde beeto amoochiye? Ta gin gaawe xaa'oot ta bee gaatinooche neen woye ohin gondiyooch baqqa egeleechi egeleechi ebineechiye and shallige komado yecha kobara yechachaanooche, meni gettito ibaroone kootoone be xiijooch ta maacho getton waayaa be qoodooche. Tifo wodde beeto gaancho gaatto gaancho shuchooch eboommo. Halla bulle xaa'oochone, gaawe xaa'o gaawe daqqoo beeti ta gette ashoon asho gidde tippi bexamoochiye, bi gaacoochan oye gaawe daqqoo beeti ashi gaacoottoonoon, shoyeeno gaacoottoonoon biinna gibeneta asho kite tifo shuunaanoon biin gibeneta, bi iiqqoon gibeneta asho iiqqaalla asho wodde kaalloon tifo shuunni shuuno hakkaani asho tifoona beemooch qaayee be ashotina gaata wodde kaallo be qaayee bexamoone. Baqqa dambaqach kotati asheena'on gidda noochee tippi bimmo nooche, baqqa ekele asho gaawe asho aalla geti nooche. Andi gooroch wodde xaa'o yechi bi asheena'o, tifo shunni bi asheena'one. Ebin gogoona dicha qaawi gaata, gogoon shaddiyoona qaawi gaati nooche, tifo waayii beetina'o qihoo aatoona gaacciye. Polotikee inoone, qiho duppiyaanoone, gaawoottinaba gondoottinaba qiho duppiya, qihoon daamo hakke qihoon wotta boshee i wire i yajjiro geddi inoche haatti i gaacho koochone. Gaacho qiho daammi beeti woye tifo waaye beeti, and tifo waaye beetina'o kaate inoche ne geti gettaye ariyaan be nooche shuutoon bedabosha inafiyede echi boonoshi mamo duube, mooyo duube. Ebichooche tifo waaye beet asho taa'iche tifo iberoone kootoone. Shadheerano tallandi, itto shadheerano gaawo neecheyo tani. Shadheerano keejjebota kaari beqqoodoche tifo waaye beena boono hakki gaata, tifo waaye qayo, tan wodde qeejjishono wodde paartin to kammi shuune. Koore kexooche tiinochi tii ikkeena'o tifooch hammimmona wotte hambe. Ne koore kexooche ham shuune shuune be wochi be qeejjeshina'o, an boonoshi qeeyo qaawaach. Ta galleta beetina'o ham wotteshi. Baq ebine qaaye beeto. Amo gette ii beeti tifo waayecho bee gaata, baqa men urooni shuuri koochani tippi be asho gaacoto toonoone. Ebich eboommi mooyo shadheeraniyoona waammona. Ekella ekella noocheena'on ta aalliyooche ina, oy bi gonde gondo qajishinooche, bara keejjebota uddebota kaaro biraan beqqodo shade qoyon taanyaach. Tifo waaye beena, waayano qaachi bee gaatena bi waayeti tifon gaawuchi inoche xiishi i gubbe bedda hammi boshe i ariibiyachimmo gaata, aallemmono halla. Illa shuunera qoona gondo ichaba gaawo ichaba qiho gaacce ne beeto. Qihoon daammichi qihoon no gaachaa beeti, shadda no gaachaa beeti iiqqoone. Andi ashich iiqqee muccitino tuno qayi gaata, tifooch hammi beeto iiqqoo muccitone. Iiqqechoo amoommo gaatena, bi shuuno beeti qoodochoche tifooch hamaanoone, amo no waayaba amo no waayaba. Tifooch hama ne neechiinoch ebine shuuna bi shuuno gondo neechiinoch hammi am, bi iiqqoona gibene bi beqqoodoch. Oy iiqqalloch taando no kelshuni gaata, genne kelshuni gaata, hammi tifo woddi bi beqqoodoch. Men tippi beeti ashina'o amone boono tippi beeto? Boono tifocha ne mooyo amone? Amo ta waane ta ne ne ta waa bi tippi beeto beeti moon tan uchon tune gaa ta waane bi qaawet moo amone beeto nooche ta dhiisha waaye gaatana, illa guttaa waataa noon tippe mashu. Tifo waaye beet ashoon biichi qo qaawiye. Tippi beet ashoo iiqqe muce taach oogichaa ta anaa beeto amoocheni. Shuuno shuunane, shuguro shunni beetoon ta beeto amooch? Xoobo qannaa anoche aro wane gettet moon geti nooche, gaddaane oonni biti moon. Ikke xoobooche nooche getaache, ikki koteechi nooche. Aro boona gaaceba, ta naakka ashoona maanjee beennene. Ebi geto amon kootoone getone. Shuchee beemmo bi qaaweti moo getone. Ebich tifo ebi likkoone, gondoobitinoon, iiqqaalli ashichi yibbaatobitinoon ta diggeena, ande bi beta tawaa eenona ta geta gaa gaata, Gabriel yongochom aaf geto maach gubbaa tippi be asho biicha muwal. Iiqqoallon kootoon shattiine bi getti beeto. Bi gette motina ga neechi gondoon ne aafoch are gorne ippiyochakki tifoone ne waayo ne aafo gettet mooyo daamma anoche doyo akkin. Ebine taach tifoona shaxeena daggooch beeti ta diggeeno. Shadheerano wonna gaawetone inooche asho iibeeto. Amoocheni wonna qaabbechina'o shaxoobono daniitoye gub idirono tinaba amoona yechi gaawuchi wogi gibenikki qaxaya beddo naxe inooche aafche shuuni boono beeti qoodoch. Illa hammi biinna kaariyaache, biinna shuutiyaache andichooche. Waayettaane hama bi echettaane, ta bi echitoye gubbooche neenna biinon taano shuniyeemmo aalloone, amoon bi tunemmo? Illa kaaroon no maa beeto gommo, quyoon no maa beeto, qitoon no maa. Ebichooche tifo gondoone, shadheenano gondoone. Hakke gaata tifo neecho wotta waaye gaatooche, tifo waaye beet ashooche boshe ciichiinooch amoone gette, tifo amooche waatoone, ii beeton gaawuchi bari bi waaye gaata gaawetone. Ii beeti moone keejinoocheena'on ta gettoomon halla. Tifo tippi beenna'o, tifo ta shuunoone boono gettoche boonoshi iiqqe hakkimumun. Iiqqoo barbaroon bullichoona bi iiqqoo hakkitoomo shuuno shuune to gaata, tifo bi qello amadiyaano, tifo tippi beetoomo shuuno bi hakko qajjiti qoodooch hin damba beetina'o ok hin gaannachina'o dega abeemu hakkiyoye ii beeti shalligooche qoodochani. Tifo showechotinaba, kitaamitooch maccooch taacho nechotina gaata gaacaanoone ii beeti shalligoon ta waana beeto. Kafecho tifon neechooch woy ibereyooch bi gaache beeti marooche ikko shaxe daniyoone. Ebi yaawo iberoocha andu woddi bekkiyaache gette. Tifoona shaxe daniyo hallo gaac motono bi qay gaata mooyon shaaggi qaxriyoy halla akka echiyaache. Hane ebiche goomi ittich gaac mona gaawe moon baach tiijibot. Bare kalloon bare ciixim qannoona wotte daniwoon galleto.